Malang malang am serium ajang ane gerium dang riso. Ani ai ge bichum riso. Bibu takbu bongpang nyako bongpang ge ato nambe angchum ri arium so. Malang am ngokum re giri ne. Okay. Muriu ngol Nyishi Nyidong Mangjang ralong online folk song competition riko ngole ngol ge nyegam charte be dobu Bamang Loram ni ngole tugung puyam gyotam modu be gu name technical issues luge mage gyopa dube nyo depai kuma. Hugup surium arium so ngole ngolge piram nyakam am chingla ralam chingge bu ngolge Bamang Loram ni lukude gyomo dube Nyishi Nyidong Mangjang ralunge nyo dara jigerine. Okay, su jiku so mor longe hungla pale do je ji ragla ngolge Nyishi community ge legendary singer, composer, okay, lyricist ngol malang ge achi Bamang Loram ni ngo hajang gereng jalo ge riang riang jabe komla giri ne. Namsu ale hatu kala komla giri ne. Okay. Atu chochi be ngo ngolge achi Loram ni nam ngo pui tegse si aku do nam si nage ngol nyasang bingming bingkolo gaan tele ja nam aku si dopa. Su gaan ne si sachang e dodu dede be. Nyido e dodu dede be. Hai ye bidu dede be. Ane doin chadu dede be. Su gaan po si doin pa bingming ne si do tari. Sure do tari. Ho gaan po hanam si nguya gyoka chot so. Competition be nguya gyoka chot so. Gaan po si bingming ne si apa. Sachang nege changgirya gi loge malang dokumla ngulge dokum dakum so ngulge dokum ngulge kam de ai. Donyi nani kum laju, polu nani kum laju, yama paju ju kube ngulaju mingge yoju. Hanam bingming aku nul malang nge te dudi si jatang jabe yolo kam. Ngul malang ge habe nyurung be. Okay, ngul ge habe pilek tak ma. Ya lu ke abe ebe tum parko kulo parlek la mane si nyurung so ha so kulo do cho be dobu bingming aku si dopa. Sam su kulo do cho do be su bingming sam liks bue. Balang kulum lu ge fi bue. Loram nu atus pa. Ham bingdong ngul ekta creation ai, ekta invention. Hidgu hinge mangch mako be. Don ge lapala ge duch mako, don ge hungch mako nyoko kam dodu. Ho ke abe no ge jabe nak ha mangne name dola ila ha mangleng la. Likhi ne ham no achi Loram no bingtam kala baka ai. Hugu condition lo hinge nyek su nyek sling name. Acting riri ni lingma do. Ha bolo ach aku, ada aku. Hingtar kano aku do rini hinge nyek sling la nyek su nyek se pialo do. To hebe hugu ada aku hing pala nu sam nu miki ne guma be ngumang sedula ai. Ngumang sam serium nam. So ge sachang pingko so su kaya bu malangam temo debe hamnu ngam bingtam lo kam aleng pa. Hugu condition jalo samnu miling ine ai, hugu ang jak mangla miling ine. Okay, hamnu bingtam to yo. Bingtam ma debe hara be luku de sinam e kyo tar so gone ai. Kyo tar so gone si hebe pa. Nu su ge bingming sam hara be nak ge gongri lo ge. Music do manam hebe mangma be music do ma je kam na ge gongri anya lo ge ai. Na gongri gongga nge tepu pa tulu ge alu am kulu ge nyeme kulu nyeme tamnam nyeme si na me alu la pa doji pure ri kuni ai. Tulu dicho pung ge chup ri kuni na cho cho ala chubri ko nyemeng atu ane abo mangpa lakula. Abu abang ge nyoku mangpa lakula kido. Hebe yaad dila bu nage gungriam, gunggangam, surium ngulam bingtam kaj la be kala. Ngunga ge jata jabu halo ge ekdom nam pukosro la mane asunu man ge putu aku do mane. Hangam puchi la katam tamnyang pa. Hu tamnyang kunam sam namu kumla ja ngun ge Nyishi Nyidong Mangjang ralong ai. Hu ge imi, hu ge family, hu ge nam kumla ja ngu bingeri ne ke nu gyo kaji la be ke achilo. Ngoka boni ke mangdem ai. Boni ke hal mangdem. Ngam jum so golak laila gungriam kam tenang pa hanam ne nyina ai. O aloge dum dum tabla choya ga dangmok danglam re ni. O gamchara tebak ma gungria tebak ma dum ore ai. O ga ngo dangmok danglam ma ga hello maka to mama de so no gamgu ngam teni ba. Sam hugu jabe no hugu ha nge mangla hi mere edlo hi mere la tep more. Ham ngo bing rat cho to so. Si sok gaan sam sok bingming sam nga ge higam sulu lo ge narap ela anyang nyering chaming gula nyangu cho ho hik tukune. Ho hik nam eh ngo hep cheng ja hirap tene. Ngul ge kulu ge AAPSU ge general secretary Domin Loya, oge office secretary Bamang Tago. O ngule mane so ge refugee issue lo Eastern Arunachal ge jaman district kam ngule awareness touring habe angla, o angdu ho ngo ho alo ada guni Lohit, Tirap, Changlang district alo, Tezu ho alo ngo ada gan ada guni alo hiktu nana ai. O sisi ngul ge so ge eke yangam, namra chakchi yangam si, nyoko chakchi ya sisi roging namte rikunugu eke ko ngo hingre kama hinglana eh. Ebe ho ngo ada gunye hikpa ko. Ho ada gunye hik ko gre name ngo undivided Lower Subansiri district ko mana ngo namping pam kia ga arim poko. Ngul lo undivided Lower Subansiri ga under lo arim kana me ngul ge oral tradition ne dogame dos tukugre oral tradition am promote muduga. Oral tradition am ngul preserve muduga. Oral tradition am ngul ge explore muduga. Ham nyi kaka name nyi, ja nyi dogam dos tukugre nyi kinam nyi gu dote pa. Hub lokam, that means we are vanishing our property day by day. We are vanishing our property. We ourselves. Mana ngo hub mangku gernam na ai. Ngul he ngul ge tradition culture kam, ngul ge customs kam mana long kia ngirim mam tere kule he manglai la ngo ara be ake ho ada gunyi gan ada gunyi ngo ngul ge so ge Arunachal na, Arunachal ma, ngul ge Donyi Polo Youth Federation. Donyi Polo Youth Federation la Tani Jagriti Foundation ne organize ma panna ai. Organize mala 7 days Rajiv Gandhi Stadium alo ngul 7 days go workshop dola ngul ge tradition, ngul culture am, ngul ge faith am, ngul ge custom am ngul jaman ngul ge oge kulu ge ngul nyidong ge reong onga nyimu madu ge la hub organize merap lela, ngul 7 days workshop be organize merap lela ho nga ge ganam ebe ngul ho ge create made dirim lichum ebe lila ekla ngo audio lo 1997 ge February ho release tukune, 1997 February 20 Statehood Day ho, Gegong Apang Chief Minister done ho, muge release mej kunam na ai. O gube ngo je take tuso. Hello, nga gongri dadam be rolo gakat ai. Secheng nege cheng giragi loge meleng hakumla, ngulge lapeng hati so, ngule hakum dokum so, ngule kulu atu apa ritung engtung sesamena, ngule hingga benyalaju, ngule bingta menyalaju, ngule mengga benyalaju, ngule kata menyalaju, Donyi nanyi kum laju, polo nanyi kum laju. Yema pajuk juk kube ngule juk min geyo ju. Yema lebige bikube ngule big min geyo ju. Yema ko hyo hyo kube ngule hyo min geyo ju ka. Di mempute ngolu gobe, ana barat gendage. Haseng rianggung te kura dadi nyi doge hipane. Lalit ngolu gobe, ana barat gendage. Hagriang pobera bambu selenyi doge pane. Sebahot Ganga Yamuna Brahmaputra nyi doge hipane. Gante hatiye iti pe hipane. Gang, थोड़ा भूल गया। Ngolue tamnenge atuyange, pingrenge ayuyange. Palo malo nyi jabe jale bune yagunyi. Langchag teral gubena gige kunya yojuka. Hene riri gubena rige kunya yojuka. Nako yage chakchi yam namra rokcha kuyoju. Namra yage chakchi ye nako rugin lonya tuju. इतना साल हो गया, after 24 years मैं आज गा पाया है। लिरिक्स को भी भूल गया और स्केल को भी भूल गया, कौन सा स्केल था ये भूल गया। आप लोग माफ कीजिएगा। मैं बहुत बहुत शुक्रिया ये Nyishi Indigenous Faith and Culture Society को, मुझे इतना तक प्रिविलेज दिया है। This is very very great privilege for me. Thank you. Amboni ngulge achiloram no anya ja bing ming aku bing jini ba ngo mang du, sulium sulium nul teya kaya busi, langle gu dopa, langle chamum gula apsi gu kadong du. Nulakam telek padi mangla ngo mang du ne. Okay. Su pingko so namu ag jabe pui tegu tatolo lokore ni. Tesa tena ya beri kam tu ulangu tegu kuram. Ngage nam pui tegu namam bingre jiko gube, anya jabe yotam jiko gube nam par aram page dine, hajang gereng jabu suge riang riang jabe nam page dine. Oh, nam paknam sam ngu ngul ge misi ni dong mangjang ra long pingko lo ge jolo kam paya ling cho ala paknam sam. Jolo kam bing jam bakang ngu jameng supa. Bari bakam ring supa. Amja rio kuma kam si kaya bo along no langol bing pagiri ne mage muriu gyo pa dobe. Nyo de technical issues lo ge hoi kumari kuni. Ngole pre-recorded video aku mapane. Hu video manam sam seje uso upload miss tarina la. Okay. Hu ge video upload mana me, jadi hara be technical issues lu gana ai, ebe ridu technical issues lu ge nole te ba ka sek ma be jadi riba lo kam, hamu hara be luku de re-upload. Live mama be re-upload ngu mij tarina la. Ho kam nule kaya la kala ngu si bingpa choge rine. Okay, nul malang e ham ale ja ka do be doya tu, 20 minute gu be mage yo na me dore di, hamu si la isgiri na la. Hai. Hebo. Ngo par paktaram pagdene Nyishi Indigenous Faith and Culture Society am ngam so gamgu mangnamam gyoka tu hala goku gube. Ngam gyotu hanam sisi topic hebe jipa, significance of folk song in Nyishi tradition and culture hala jipa. Hala jinam sam ngo haja clarification aku jicho terena. Clarification jise sisi ngulge nie haje gogo be abak made do. Folk song e hogure? Oge folk tale hogue? Oge folk story hogue? Oge nyime kapnam hogue? Si sirinam hogue? Oge jerbi bignam hogue? Oge tajar dangnam hogue? Ham ngul nie haja tangte agune confusion lo dopa. Ham ngo folk song sam ngo clarification jise sisi hebe. Ngul ge folk story am nala, ngul ge folk tale am nala, ngul ge ballad am nala, o ham nakum laila ngul ge ham singing terms lo tune be angge namne ham folk song hagdene. Ham folk song haba lokam ngul nie kegune nyime kapnam asak keke, folk song asak keke, hala kam kegu buji nya do. Nga gube hemo. Nyime kapnam ngulge he to dialect puki ma do. Nyime kapnam he, nyime engteri nyi tune mala, singing form lo tune mala nyime kap do. O dialect barat gyonam ne nyime kapnam hama dene. Hab haba lokam, o nul am ngo detail ba angram la, ngo nul ama buji terdo ma highlight mete terin la. Ngo arang koko ja alo kam lingram la, oge ending gogu ba kango maram la. Ngo just nul buji terdo ba ama go hebe terina. O ngo example ji terina. O si haba lokam ngul social marriage am bina soge nyime kapge ma be ngul social marriage am ake ma dune. Ngul ge Nyishi tradition and culture lo ngul doma dene. O si ho folk song ge significance ho hate de. Just jaise kyar ge basak saji buyen ke Chungtek bu saye rengji bu yenake ngake bu nemenga. No ditung ngetung pulo, sengtung ngetung bunge, cotung ngesujekam, sengtung ngenyir ge, yulek kuma be. Ditung ge tungkulo, no lampe bupe kulo, sengpo buko ge, bumtum sujekam, sengpo buko gonyi, kerpeng mabena. Kerbonge tayaka. No kajugu arunyi, nyibuga nakolo, nyibuga namralo. Dobu gaderiam, rilak bulayaka, riu gaderiungam, riulak bulayaka. Rilak buyung dila, rilak buyung dila, selo bu lepake, lengne butung derbe, doge bu kilak. Nyibu ge lering lo, no yerda bu pegeng lo, sangne bunde. Doge ngekilaka, dobu ga lering lo, riu ga lering lo. हाँ, ये था folk song का significance, जहाँ हमारा social marriage system में चलता है हमारे निशी tradition and culture का साथ। और दूसरा ये है, जैसे कि फोक सॉन्ग का इम्पोर्टेंस क्या होता है, वो होगा माइग्रेशन। माइग्रेशन हम निशी और हमारा पुरोइक भाई, ये लोग, पुरोइक ट्राइब लोग जो है, हम एक साथ माइग्रेट करके आया है। तो उसका ऊपर में मैं एक फिर आप लोग को ये हाईलाइट कर देता हूँ। Oma bu oma be, oma bu oma be, oma bu oma. Ah, oma bu oma be, oma bu oma. Ah, kulu doging, narba doging, cheka doging. Jinglu yenam mengulu achame. A a lungne doging, jinglu name, jingne doging, jinglu name. Angulu bangni doging, jinglu name. Ha, alung ne doging, ging ne doging, ging lu kuname. Ha, a, satung doging, ging lu genam. A a sape doging ging lugenam. A a kering doging ging lugenam. A a sapi doging ging lugenam. A a ngulu bangni doging subu doging ging lugenam. A a riung i doging ging lugenam. A a kardung doging ging lugenam. A a tabi doging ging lugenam. Angulu doging chermi doging ging lugene. Amlo doging ging lugenam. ये था हमारा निशी भाई और हमारा पुरोइक भाई लोग का माइग्रेशन में क्या क्या हम लोग लेकर आया, तो हाईलाइट कर दिया, तो डिटेल नहीं जा पाएगा। तो डिटेल के लिए हमको बहुत समय चाहिए, बहुत समय चाहिए हमको जाने के लिए। ये सब डिटेल जाने के लिए सप्ताह भर, 10 दिन भी लग सकता है। तो यही, ये था, ये एक एग्जांपल दिया है मैंने। तो उसके बाद मैं फोक सॉन्ग का इम्पोर्टेंस और एक मैं आप लोग को बताता हूँ। ये था, पहले ज़माना में पुलिस नहीं था। पहले ज़माने में पुलिस नहीं था, तो पुलिस नहीं होते समय पे कुछ ऐसे लोग था कि out of control। तो इस तरह पहले ज़माना में एक, दो ये था, भाई था, जिनका नाम था बंगदो और बंगसो। बंगदो और बंगसो दोनों एक ऐसे इंसान थे कि बस्ती वालों और आसपास बस्ती वालों, सब लोग दोनों को डरते थे। किस लिए डरते थे? दोनों किसी का सुअर, किसी का Nul malang malang am sorry, maram so si be internet te ridula si nudong ma be rinam gupa. Lik ya ale sudone. Ulangu si be rikunam sam nadong kuma be rikunam sam. Ngol ge guest speaker, achi Bamang Loram, Nyishi ge legendary singer, composer, lyricist, nam ngu Nyishi Nyidong Mangjang Ralong lo gala. Okay, ho ge media partner Subansiri Media lo ge nam ngu koi chabe ekdom hanyang ja tokla nam ngu si mapam kugeri kunala, heb mabe ngulam surium kadong yajbue langle chamke le hingu suge live so kadong jibuam ngu very very sorry ai, arang lo ge bing balo kam, ngul nyasang lo ge bing balo kam, ekdom ngu ha bulo ge ats api lakula nulam ngu mapam ngu kuge giri kunela nolakam karu kanye be mangma baka. Okay, sejege mangge yotong anya ja yongoam. Su ge channel, ngul ge su live si tinita channel golo sije angdong do. Nyishi Nyidong Mangjang Ralong Facebook page lo angdong do. Okay, Subansiri Media ge Facebook page lo angdong do. Okay, Subansiri Media ge YouTube channel lo kam si angdong do. Su ge tinita channel nga ge aming yonam channel so mangge keje ge yongo ham video am re-upload mis tari nala, ho issues dokram la ho nule luku de kabam la kela nulam ngu kumgeri ne. Sibe internet lo geri kunam ngu kam hogori la renyang pak ai, uni do isri nyi kam internet te weather alema be kam ridu di. To hebe gini kuba he nulam ngu ngak ge bingse am bingtu kuba. Okay, urio gulo ge hoi kuma be sulu ke abe hara abe ai. Atu ge nyomangam kayu pikula ngul ge bingku bingku be tela ngulam nyot jijbu ngul ge nyasang ge music lo hogolo hogolo ngulam joge bingge bu lang anya katam bu katam gejbu. Okay, tugung puyam sebe bingtam kijbu. Achi Loram Bamang nam koi chabe ngu pama aram page dine. Okay, nu aru kaju kam, sulu si be rikla je kam aru kaju kam nu hara be ngule nam bingbalo kam nu ho hara be nyod lo ngulam jide lake buru barme sang chabu am tegap modu be kagap modu be gamchong anyangam hajang anyangam lamta katam la nu hara be aro haya kila kala nam ngu kumgeri ne. Ogyo tergyo nye gyok se si hete pakunam vote of thanks ai, vote of thanks jise ate pa, si vote of thanks jidu bakam ngu si gyogeri kune. Vote of thanks e ngol nyasang lo gyolo kam paya lingcho la gam gu do, gam gu ne umbo nye lai, synonyms word na ai, synonyms na. Synonyms se ho gam in chang yang nam ngu gyo terpe te lo kam ale tama, ho gu be ngu vote of thanks am ngu atu anchoring kam mayang ai, vote of thanks am kam ngu ji yang gu do kala nam ngu jika tok so vote of thanks am jilo kam sije nak gyo nam am telam lai kala ngu si gyo ka giri kune la ai, vote of thanks a jilo kam ngu be chang jing pa. Na ge sro ge ngul ge project bari jina meng be ngu ama guri ka go dola vote of thanks jitu kula ngul ge su video sam mini tare kune la si vote of thanks ngu heb chang jo tare. He srim arim so ajang ane ge arium dang arium, so achi Loram nam, pai Loram nam, lote Loram loge diku ne pate paru am page diku ne. He baris benga ge vote of thanks he ta kulangu bingla yo ma panule te ching suru cho mala malang ale abu arium kane. Okay, malange su ge corona dol apo so anya be check ge dola do tu, sanitizer use tu. Okay, mask ge tu, mask ge la do tu, la ngam anya be la su pasu la ekdom distance am maintain gu dula do bam tu no la ngu jatang puyam si bing tam dune. Ngu kam kilo mang tune corona am ngu teje yo ma be te tu na na ai, si husa pa. Nga ge ajing kam ain gu du ge nyu kwa ekdom ngu mang de do. Hula nule su ge sam teje ma be ri ma be jatang ja be su ge corona se government ge SOP jinam a nule maintain ni ne pe mang dune. Achi Loram nam luku de pama aram koi ja page di kune. Okay, ngul ge video am, sirum ge live video am, so ngule mini gidi kune, malang malang am kaya jiko gube koi ja page dine.